መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምዕል ሓምስ ኦክቶበር ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወረኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ፣ ማሌ ራብዕ ኦክቶበር ዲብ አተረዶት ዕላቀት ሕበር ወመሰደዳይ መንጠቀትነ ሀድገው። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ መተውበት ንህብ እተዮም እግል ለአበርክቶ ወድዎ ለህለው ወራታት ፍገሪት ሰኔት ረክበው ምኑ። ስካን እምባ ህስአ እብ ከብድ ዐዶም እንዴ ሐልፈት ዲብ ብዕዳት እዳራት ደዋዬሕ ለተሐልፍ ጽርግያ ረድምየት አስነው። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መጋፈት ኮቪድ 19 እብ አፍራድ፣ መሓብር ወመጃምዕ ተበረዓት ገብእ ህለ። ሕኩመት ሱዳን ወስልሓም መትቃውመት እብ ዜረኖት ሕኩመት ግብለት ሱዳን እትፋቅ ሰላም ወደው። ቅዋት አምን ቤልጁም እት ሰነት 1994 ዲብ ርዋንዳ ለጀረ ጀራይም ኢደ ክምሰል ዐለት እግሎም ሸክ ለገአ ዲቦም ሰለስ ነፈር አስረው። እት መንጠቀት ናንጋሃር አፍጋኒስታን እብ ለገአ ህጁም እንተሓር ምን ለውሕድ 15 ነፈር ሞተው ወብዕዳም 40 ተሓከረው። ለርእስ አክባርቱ። አክባር እብ ተፍሲል። ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወረኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ማሌ ራብዕ ኦክቶበር ዲብ አተረዶት ዕላቀት ሕበር ወመሰደዳይ ክምሰልሁመ ተጠውር መንጠቀትነ ሀድገው። ለክልኦት ለሜርሐት ዲብ ቃዐት ሀገር ዲብ ለወደው ህድግ ፋይሕ እብ ፍንቱይ መሰደዳይ ኤሪትርያ ወሶማል እግል አደቀቦት ብንየት ትርድት ወስያደተ ለተመት ሶማል እንዴ ረከዘው ናቀሸው። እትሊ ህድግ እሊ እግል ልትበጸሕ ክልኢተን ለድወል እብ አሳስ ለዲብ ወሬሕ ሰብተምበር ሰነት 2018 ለትፈረመ ዲብ ኩሉ መጃላት ለረከዘት እትፋቅየት ለእንብትት ህሌት መዓወነት እግል ትተላሌ ወዲብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ትብጸሕ ትፋህመው። እብ ተውሳክ ክልኢቶም ለሜርሐት እብ አሳስ ለትፈረመት እትፋቅየት ግራሁ ህዬ ዲብ ፍንጌ ኤሪትርያ፣ አቶብያ ወሶማል ለገብአት እትፋቅየት እግል መዓወነት መንጠቀት ለአንበተዎ ጅህድ እግል ለአተላልዎ ወለአደቅቦ እት መፋህመት በጽሐው። ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወረኢስ ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ ዮም ምዕልመ እግል ልተላሌ ቱ። እምበል እሊ፣ ረኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ዲብ ለትፈናተ አካናት ዐማር እግል ልብጸሕ ቱ። ረኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ፣ ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እበ ወደየ እግሉ ዐዙመት ዲብ ኤሪትርያ ናይ ክል ምዕል ዝያረት ሸቀል እግል ልውዴ፣ ማሌ ሰዓት 10 ወሰር ሸርቀት አስመራ አተ። ረኢስ መሐመድ ዐብዱላሂ ዲብ ወጠንያይ መከረይ ጥያራት አስመራ ዲበ አተ ዲቡ ወቀት፣ ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እብ ናይ ሕሽመት ማርሽ ዐስከሪ ትከበተዩ። ሰፊር ሶማል ዲብ እትሓድ አውሮባ ዐሊ ሰይድ ፈቂ ወጌምያይ ረኢስ ሲያሰት ካርጅ ብላል መሐመድ ዑስማን ምስል ረኢስ መሐመድ ዐብዱላሂ ማጽአም ህለው። ዲበ ናይ ሕሽመት ከብቴ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳሌሕ ወጌምያይ ረኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ሓድራም ዐለው። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ለሸቁ ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም መተውበት ንህብ እተዮም እግል ለአበርክቶ ለወደወ ወራታት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ሸርሐው። ኤሬና ለሰአለቶም ቴበት ንህብ፣ ንህቦም ዕንቦባታት ወማይ ዲበ ልትረከብ ዲቡ አካናት ዲብ ለአግዑዘ ሰነት ሐምስ ዶል ቴኒ እተይ ዲብ ረክቦ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል በጽሐው እለ ሄኒ ዲብ አትመሞት ጠለባት ዕዳጋ ወአሰባተት ዐውል መዓር ዶር ክምሰል ቡ አከደው። ለምን 20 አስክ 60 ቀፎ ለቦም መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ንህብ ዋጅብ መራዐየት ሐቆለ ወዴካ እግለ ፍሬ ተዕበትከ ክምሰል ትረክብ ምነ ሐቆለ ሸርሐው፣ ዲብ አርወሐቶም ወመንበረቶም ለልትሐመድ ተጠውር ክምሰል አምጸው አከደው። እት መክተብ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ በዐል መቅደረት ተዋብ ንህብ ሻብ ዮሐንስ ዘወንጌል፣ ለምዴርየት እግል ተዋብ ንህብ ውጢት ክምሰልተ ምስል ካድም ጅህድ ሐረስቶት ህዬ ለልትረከብ እተይ ለልትሐመድ ምንማቱ እግል ለሔሰ እተይ ጥዉር ቀፎ እግል ልትነፍዖ ትፋነ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ 1070 ናይ ለመድ ወ360 ዘበናይ ቀፎ ክምሰል ህለ ወሳይቅ መክተብ ውዛረት ሐርስ እትለ ምዴርየት ለአክድ። እት ምዴርየት ሰንዓፈ ስካን እምባ ህስአ እብ ከብድ ዐዶም እንዴ ሐልፈት ዲብ ብዕዳት እዳራት ደዋዬሕ ለተሐልፍ ጽርግየ ረድምየት አስክ ቢሐት እብ ኬወ አስነው። ለእብ መትነዛም ውቁል ለሰርገለ ሸቀል ዲብ ረአስለ እብ ዝላም ለከርበት ጽርግየ አሳናይ ለዋድቀ አብያት ወእግል ሲቶ ለልትነፍዖ ምነ ዔላ ከምክም ዐለ። ዲብለ ሸቀል ለሻረከው ዲበ ሀበው ረአይ፣ አሳንዮት ለጽርግያ ምን ለዲብ አምዕላይ መንበረቶም ለባት አህምየት ዲብ ተጠውር ደገጊቶም መ ዶር ክምሰል በ አከደው። እምበል እሊ እብ ወሓይዝ ካርበት ለጸንሐት ሐድ 150 ኪሎ ሜትር ጽርግያ ጨበል አዶብሐ ናቅፈ እብ ሽቅል ኬወ ሰኔት። ለእብ መዓወነት እዳረት ሸቃለ ሕኩመት ወሸዐብ ለሰኔት ጽርግየ ዔለ ባቡ ዐሬርብ 50 ኪሎ ምትር፣ ድሪት ሐሰ 45 ኪሎ ምትር፣ ድሪት ምድጋግ 30 ኪሎ ምትር፣ ክምሰልሁመ ኪነት ጸብራ 25 ኪሎ ምትር ከምክም። አሰናይ ለከጥ ዲብ አርህዮት መሻክል ስካን ለባካት ፍገሪት ዐባይ ወደ ክምሰለ ሙዲር ምዴርየት አዶብሐ አሰይድ መሐመድ ዑመር ድራር አከደ። ግረ ዘቆት ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ 19 እብ አፍራድ፣ እብ መሓብር፣ መጃምዕ ተበረዓት ግሩሽ ክምሰል ገአ ውዛረት ዓፍየት አስክ ኤሬና ለለአከቱ ተቅሪር ሸርሐት። እብ አሳስለ አንፋር ለጅነት አቅሊም ዐንሰባ 35275 ነቅፈ፣ ውላድ ካርጅ ላቶም ሸቃለ ሸሪከት ተዕዲን ቢሸ 2100 ዶላር፣ ውላድ ሕርጊጎ ስካን አስመረ 3000 ነቅፈ፣ መሰዳዳይ ማሕበር ፍቅሪ ውላድ መዝቤ ወቢሓ 3000 ነቅፈ፣ ማሕበር አቡነ ተክለሃይማኖት በዓለ ማርያም ውላድ ከንቲባ ባሕሪ ነጋሲ 3000 ነቅፈ፣ ማሕበር መሰዳዳይ ኢየሱስ ድቂ ገብሩ ስካን አስመረ 2000 ነቅፈ፣ ማሕበር መሰዳዳይ ሰላም ከረን ህዬ 2000 ነቅፈ እት ሕሳብ ወጠንያይ ባንክ አተው። እምበል መአሰሰት እጃር ወዝፋፍ ወካባ ብርክቲ ተስፋሚካኤል፣ ረውደት ክዳነ ምህረት ሰምበል፣ ስካን ዝቤ ቅጣቅያር ተስፋዝጊ፣ አካን ዝቤ ቅጣቅያር ሳባ አብርሃም፣ ማሕበር መሰዳዳይ ቅዱስ ዮሐንስ መጽሔ ስካን አስመረ፣ ማሕበር መሰዳዳይ አባ ኪሮስ ሐዝሐዝ፣ ባር ጽግሬዳ አርአያ፣ ማሕበር በዓለ ማርያም ጸጸራት ወማሕበር በዓለ እዝግሄር ውላድ ክትመውልዕ ስካን አስመረ ህዬ ክል ምኖም ከ1000 ነቅፈ ትበርዐው። ክምሰልሁመ ማሕበር ዓዲ ወድርኪ ወደመት ስካን አስመረ፣ መአሰሰት ጸሬ ብጨይ ሰምሃር ተስፋዝጊ ክል ምኖም 1000 ነቅፈ፣ ስስ መዋጥኒን ህዬ እብ ዓመት ሐድ 17,000 ነቅፈ ክምሰል በርዐው ተቃሪር ወዴሕ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ እግሉ ተባልዐልኩም አክባር ዐድቱ ሐቆ ለአጃር መትዐደይት አክባር ካርጅ መታብዐት ክም እንሴ። ሕኩመት ሱዳን ወስለሓም መትቃውመት ዳርፎር ዲብ ግብለት ኩርዱፋን ወቅብለት ናይል ለልትሐረኮ መትቃውመት እብ ዜረኖት ሕኩመት ግብለት ሱዳን ዲብ ዮም 3 ኦክቶበር ናይ ደንጎበ ወኩሉ ለከምከም እትፋቅ ወደው። ለዲብ መዲነት ጁባ ግብለት ሱዳን ለገአ እትፋቅ አሚን ዓም ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ወናይቡ ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ደግሎ፣ ክምሰልሁመ ርኢስ ውዘራእ ዐብደላ ሐምዶክ ሹሩካም ዐለው። እሊ ሰነት እብ ግዲደ ለገብአ ህድግ ለትበጽሐት እትፋቅየት መትዐደይት ሕኩመት ሱዳን ምነ ዲብ ደረጀት ሰልፍ ብርምጅት ለዐለት ስታቲባት ክምሰልቱ ልትሀደግ። ርኢስ ውዘራእ ዐብደላ ሐምዶክ ዲብ ለሀበዩ ሸርሕ ሰሓፊ፣ ዲብለ ለትበጽሐት እትፋቅየት እግል ተጠውር፣ ሄራር ወመስኩበት መንገድ ለከስት ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ መራሕል ብንየት ሰላም ለትፈናተ ከህላብ ለጠልብ መታክል ምንመ ብእተ፣ እብ መትነዛም ወሸቁል ሕበር ክምሰል ትትሐለፍ ደማን ክምሰል ቡ አከደ። ንዛም አልበሺር ምን ሰልጠት ሐቆለ ትበርከ እግል ሱዳን መሬሕ ለሀለ ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ወርኢስ ውዘራእ ዐብደላ ሐምዶክ ለመረሐ ሕኩመት፣ እትላ ደውለት ለሀላ መሻክል ወእግል መደት ረያም ለአተላለየት ኢመስኩበት እግል ለአትሀውኖ እብ ሰልፍ ሐል ለጠልብ ክምሰልቱ ሕቡራም ክምሰል ዐለው ልትፈቀድ። ቅዋት አምን ቤልጅየም እት ሰነት 1974 ዲብ ርዋንዳ ለጀራ ደማር እዴ ክምሰል ዐለት እቶም ሸክ ለገብአ ዲቦም ሰለስ ነፈር ክምሰል ጸበጠው ወሳይል እዕላም ዲብ ዮም 3 ኦክቶበር ሐብረየ። ሰብ ሰልጠት አምን ቤልጅየም ጅንስየት ናይላ ጸበጠው አንፋር ሐብሬ ምንመ ይህሌት፣ ምንለ ዲብ ርዋንዳ ለጀሬት ጀሪመት ለነጀው ዲብለ ሀበወ ሐብሬ እንዴ ትበገሰው ክምሰል ጸብጠዎም ለአክዶ። እሎም አንፋር እሎም ዲብ ኪደት ሕቁቅ አዳም ሸክወት ቅድምት ዲቦም ክምሰል ህሌት ለሐበረው ሰብ ሰልጠት አምን ቤልጅየም፣ እት ለትትነሰእ ዲቦም ከጥወት እብለ ከስስ ዲብ ወክድ ቅሩብ ሐብሬ እግል ትትሀየብ ክምሰልቱ ሕቡራም ህለው። እት ሰነት 1974 ዲብ ርዋንዳ እብ ለጀራ ደማር መብዝሖም ምን ቀቢለት ቱትሲ ላቶም፣ ዝያድ 800,000 ነፈር እብ ቀቢለት ሁቱ እብ ለተአሸዐልል ገበይ ክምሰል ቀትለውመ ልትዘከር። ደወል ምዳር ጸሓይ ዲብ ሐቤዕ ሸክ ለገአ ዲቦም ሰብ ጀሪመት ዶር ውቁል ክምሰል ዐለ እግለን ሸክወት ምንመ ትትቀደም ዲበን እግለ ቅድየት ለደሉ ጀሃት ክል ዶል እተን ለለሐሙ ብጋር ቱ። ዮም 3 ኦክቶበር ዲብ መንጠቀት ናንጊሃር አፍጋኒስታን ዲብ ለሀላ መክተብ ሕኩመት እብ ለገአ ህጁም እንትሓር ምን ለውሕድ 15 ነፈር ቀትለው ወዝያድ አርበዕ ብዕዳም ክምሰል ተሓከለው እግለ ሰብ ሰልጠት አምን አፍጋኒስታን እንዴ አሸረየ ወሳይል እዕላም ሐብረየ። ለእብ መክተብ መርከዚ እዳረት መንጠቀት ናንጊሃር ዲብ መኪነት ለሸገረ ቀናብል ከፈጀሮት ለገአ ህጁም መብዝሖም ለአረይ በርጌስ ክምሰልቶም ተሐበረ። አስክ እለ መስኡልየት ናይላ ጀሬት ጀሪመት ለረፍዐት ጀህት ምንመ ይህሌት፣ እሊ ለመስል ህጁም ዲብላ ለጸንሐ ወወዴ ለጸንሐ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ እብ ለተሀንደሰ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ለሰብ ሰልጠት ለአክዶ። እሊ ህጁም እሊ ለዲብ መዲነት አልደውሐ ቀጠር ገብእ ለሀለ ህድግ ሰላም አፍጋኒስታን እግል ኢልዐንቀፍ ለለፈርህ ክምሰልቱ፣ ምስለ ቀድየት ለቀርቦ መሐልሊን ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር እዜ ለተመ። ምስለ ተርፈ በራምጅናትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እኩም።